बम बम भोले। जय जय भोले। का रे पीरिया, ए हापड़ ले कोनी, फिर दर्शन करवा चालांगा मंदिर में। हापड़े नी, ए सितरा खोली। अतरो बढ़िया पाणी है नदी को, शिप्रा माता को, कदी हापड़ा को मौको मिलेगा। का रे आज ठंड कतरी है, 7 बजी री सुबह की, मु घरे ही का रे 2 बजा पहला नी हापड़ू ने। घणो ठंडो पाणी है, मु तो घर थी हांस पर हापड़ी ने चाल्यो तो काले। कई व्यो मारे, रात में बस में तो आया आपी ने। अरे पीरिया, काले हापड़ो तो, शिवरात्रि तो आज है के? हापड़, फिर दर्शन करवा चाला। ए पावड़ा, मु तो नदी को जल पी लूंगा ने मारे ऊपर छांटा नाखी लूंगा। अरे यो हापड़ा को काम नी वे मारती तो, मु तो वैसे ही सर्दी खांसी वी री मु देख। अरे 2 दिन पहले ही मु तो इंजेक्शन देवाड़ी ने आयो। अरे अतरा आदि मारती तो नी हापड़ा। ए पीरिया, पावड़ो कणे की रो तू? पर्वत नाम है मारो, पर्वत। ने थू नी हापड़ो तो कई बात कोनी। मु मंदिर में पंडित जी कही दूंगा के यो वाशी है, अने भगवान के मेरे मत आवा दो, तो वी थो जल भी नी चढ़ावा दे भगवान के। हाँ। का रे पर्वत, हापड़ लिया? ने का रे पीरिया, थने वी का वी काल वाला कपड़ा फेर मिल्या अभी तक। जोना में नया कपड़ा लायो न तू, वी फेरना था नी। हाँ तो नवो था ने। ए भाई, मु तो हापड़ लियो, काल को हापड़ लियो मु तो। काले बस में बैठो नी, हांस पड़िया। तो आपणे गाम थी 3 बजे हापड़ी ने बैठो तो मु। अरे थी तो आज हापड़ रिया, मु तो थाका थी पहला हापड़ लियो। अरे 24 घंटा तो मु आज दपोरा 3 बजे आवेगा। इतरू तो भाई मु दिवारी की हापड़ी थकी हूँ। सबसे पहला दिवारी के दिन मु हापड़ी थी। तो थी तो आज हापड़िया ने काले हापड़िया, मु तो दिवारी के दिन की हापड़ी थकी ठेठ। ए पर्वत, कई दांत फिल फिल कर रियो, हापड़े कोन तू? कपड़ा खोली मिल्या ने हापड़े कोन तू अबार तक? ए पीरिया, तू सितरा उतार ना हापड़। मु ने था बेन दोई में हापड़ी नी गी, तोई था के दाल रागा साली रिया हापड़ा का, हैं? हापड़ो फटाफट, काले हापड़िया न परसों हापड़ लिया, मी हापड़िया था पहला तो, आज अबार हापड़ी ने बात करो अबार। ए भाई, ठंड घणी वाजी री, मु तो काल को हापड़े तको, ए हापड़ा ती कई वे, अरे मु तो पाणी छांटी की लूंगा माथा पे। ए मन पवित्र वेणो छा, मन साफ वेणो छा, मन साफ है मारो तो। मु कई हुणुआ कोनी, हापड़ी ने तो मंदिर में जल चढ़ाणो है। जल चढ़ाई ने भगवान ती विनती कर दे कि भगवान पूर्ण दना तक मारो मांडो कर दीजो। वाजा वाजी दीजो मारे घर में। भाई, मु भी हंडे हंडे विनती करूँगा कि मारो भी मांडो करजो हाँ। बंद वही जा तू, जने विनती करनी वने करवा दो। हाल धरती थी तो उग्या ही कोनी ने, ये करेगा बड़ा विनती। तोरा ज्यादा फिल फिल मत करना, हापड़ ले, फटाफट मंदिर में चाला। नमस्कार दोस्तों, आप सभी शिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप कमेंट करने बताजो कि आप ये वीडियो कशो लाग्यो।